Joto aini Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangma hambai ya phai ou, akhe bosi ktar ni joto no chubai. Taoh khe bosi saisinoi, bosi kholpheh douhma souhphai ye thanng ha chung. Hing khe boro chung kotma kta chini Assam hathe chini uchih khupo thai thai ni sakhlailainai hing nang buskang ma phaiphi ou. Taoh boro wo khe saskuhma January, bosi saisinoi, bosi kholpheh douhma, boro wo khe chini Bru Hills Region no YBA, Young Bru Association hing yagnai mthoh rao Bru Hills Region no khe ye tournament keha bajama ni thungwanaima, football tournament khuikhlailai ou, boro khuikhlailai thing yo chung gbangma chini Bru Mizoram wo tongnai, chini Tripura wo tongnai, akhe chini Assam wo je district khongtham, Cachar district, akhe Karimganj district, himba Sribhumi, akhe chini South Hailakandi, boro rao no joto chung khupo saihlai ye, boro tournament keha khuikhlailai thing yo, kaham khe mya saskuhma boro wo khe panda songsa ha, bo panda songsa ye opening khe ye, boro wo brao chengsa ye rilaiphi ou, boro wo brao ringlaimo khe ba le, chini political leader thing yo keha, lai thanngnai yo Congress ni amol wo keha ex MLA bung. Taoh khe ex ong thanng ha, aboro Gautam Rai ni bsala Rahul Rai bung no keha brao naroi sah wo khe lasao ye brao no ringlaiphi ou. Abo ni khuiphi khe ba le bo chini sub headquarter Assam hathe ni ong ye, kaham naroi mtom khe lasaolaiphi ou. Abo ni khuiphi khe ba le bo chini Bru Hills Region haphaih yo ni je Tribal Welfare Development are hing ye Joint Committee khalaimo ma, abo brouh ni ching yo Manik Tripura hing yagnai bung khe keha Tripura le pemia. Bodei khe ye no chung kaham khe ringsa, chengsa rilai ha. Boro tournament wo je taoh wo jora phai tongnai khe ba le, songchi noima tournament, football tournament team rao ka ou. Hing khe Young Bru Association bajama, Bru bajama mthoh le brekhe ye chung hamdrao ye tongnai hingmo ma, kaukma mtom kaham rao, kaukma kchang tui chung phrunglaimo, mlehlaimo, akalaimo rao kaham khe ye houhgra zagra, je aro houhgra kaham ongphainai rao, thai thai ni bodei rao no phrung ye sa khe no thanng ou, je sisouh yama no si ri nai ba panda wo, rungsouh yama no rung ri nai ba panda wo, klau no sahso ye bara no mai chuanai hing ye, aro ni chung narwai je Bru Hills Region no narwai kaham kaham khe ring yamo brao kautma dua do chung no ri ye khe no thanng ha, aro mi joto no video footage rao nai ye, ang video no pai ha naisouh tongnai hing ye, tre ha nang no ma kabam se khakchang ha joto no. Chief guest, Mister Jagannath, waising phai di. Yapha khalai dei takra. Yapha khalai dei khorang tor kasa. Abo ni paising khe chini Mannang region ni president Mister Chomindor Reang bung no. Yapha khalai dei. Sani tapa dei, yapha khalai dei, yapha. BPF ni Mannang chini Birbaho Reang. Yapha khalai dei takra. Yapha khalai dei. Abo ni paising khe chini para ni karbari Ratan Reang. Bung no pho waising di. Abo ni pai khe chini joint committee ni president Manik Joy. Ata Manik, bung no pho waising phi di. Bung no waising phi di. Yapha khalai dei takra. Abo ni paiphi khe Senapara ni secretary pho tong. Bung no pho waising phi di. Abo ni pai khe chini Renapara ni YD president Mannang chini Baijaram. Abo ni paising khe Zayan para ni Ajit Reang, bung no pho waising phi di. Abo ni paiphi khe chini Mannang Santi para ni Santi Pur ni. Bung no pho waising phi di. Yapha khalai dei takra.